Aroha nui te hua'ai o te kāiŋa, 'ī tātou ko piri haka 'ou 'ā 'i roto i te vaha 'āpī nei, Papa 'Ono Tupuna te 'īŋoa, vehiva 'ā ko tano atu 'ā ki te kōrua mana'u. Mo ha'amata o tātou i te pō nei, nā he hā'aura'a mai e Petero Tepano i tā'ana aŋa he haka tī-tika i te henua mo teki atu e te rua nuku-nuku taŋata mo 'oka i te kai mo te mahiŋo. Petero, 'iorana koe, ka 'a'amu mai koe pē nei ē a roto i te vaha ena o te Pro Empleo, e hia 'ā taŋata a au e aŋa mai ena, he aha te kōrua aŋa? 'Ī mātou, bueno, e va'u taŋata 'i raro i a au, mai ki te aŋa nei mātou e aŋa ena mo te Pro Empleo, mātou e haka makenu ena i te 'ō'one, to'o pa'i te iŋo-iŋo ki haho, to'o mai te mā'ea, te kiri-kiri, me'e ta'ato'a, haka tī-tika, haka makenu atu pa'i te 'ō'one riva-riva, mo tu'u mai pa'i te rua equipo era o Aku Ika, mo rā ŋā nu'u pa'i e nivela, he traza, e ai pa'i te contacto directo ki te 'ō'one mo haka nivela pa'i te aŋa, mo oho mai te toru equipo, mo ko Atiare Riroroko era mo 'oka pa'i te rāua karu 'i ruŋa i rā me'e, ai rō 'ā pa'i te rāua roa, e kī rō 'ā pa'i te pū'oko haka tere o nei aŋa, pē ira te me'e ana aŋa. Ia, e toru secciones o rā ŋā me'e hā'apu ta'ato'a era e 'oka mai era. 'E mātou pa'i e aŋa nei, paurō te mahana mai te monirē 'ata ki te mahana pae, 'ata ki te hora ho'e te mātou aŋa, haka makenu atu i te 'ō'one, haka riva-riva i te kona, e haka mā'eha pa'i te kona, e pua pa'i te rima mo te nu'u, e riva-riva 'ā pa'i te aŋa mo te nu'u ta'ato'a e koa nō mai ena, i te joven ta'ato'a e aŋa mai ena mai te aro ta'ato'a. 'Ari, aroha nui koe, pē hē? 'Iorana Katiki. 'Iorana Veti, 'iorana te henua. Ka 'a'amu mai koe o ruŋa i ta'a aŋa 'i te kona nei 'ā, o 'ai te hare nei, tu'u mana'u, pa he taure'a-re'a, ana ai e tano rō atu 'ā te vaha 'āpī nei Pro Empleo. Ia, a mātou he nūna'a aŋa o roto te haka rori banda, mātou aŋa he oho ki te hare, ki hare era, ki hare era, he aŋa i te kona mo 'oka o te hā'apu o te taŋata henua. I 'ati era te poro henua, he vara'a rāve'a rāua mo turu ki te muni, he vara'a aŋa tako'a pa'i mātou 'i roto te Pro Empleo, mo vari ki a rāua mo hā'ū'ū i te rāua aŋa, he aŋa mātou i te me'e nei 'ā. Ia, 'i aŋanīrā, mahana piti, mahana piti tātou, he toru tāpati nei o te aŋa o mātou, 'ī mātou 'i te hare nei o Papa Wata, i a tía Guillermina Rojas nei, he 100 taŋata pēaha o te aŋa. Ia, paurō te mahana e oho nei mātou ki hare era, ki hare era, he aŋa i te parehe nei 'ā, pē tū hāito tahi 'ā, he ko aŋa 'ā pa'i e te papa 'ā pē ira, mātou aŋa, he aŋa i te ro'i, he 'oka i te kai, haka rē tahi, ki tano ka rima mahana, ka hitu mahana o te 'oka o te karu, he tupu mai, he take'a pa'i e rāua te aŋa iŋa o te parehe 'iti-'iti e tahi, e tano rō 'ā pa'i mo te hua'ai ririki ena e rua taŋata, e hā taŋata, hāpī tako'a pa'i e mātou pē nei ē: te me'e ena he kai hā'apu, riva nō koe mo aŋa 'i tu'u hare, ta'e nō pē he me'e mo kai o tāua, mo aŋa 'i muri i te taŋata, 'i ta'a ŋā poki, 'i muri i ta'a vi'e, 'i muri i tu'u hua'ai, 'ai ka noho nō pa'i, he aha nō pa'i te aŋa toe mo aŋa 'i aŋanīrā. Ia, mō'oku Katiki, peti e tahi te aŋa nei, ta'ato'a nō aŋa ena e aŋa mai ena te Pro Empleo, e ai rō 'ā tētahi huru o te aŋa pē he aŋa nei, aŋa iŋa nei 'ai 'ā, 'apa maneŋe, 'ata nu-nui, ko tū aŋa 'ā mo te henua, he aŋa mo te henua. Ia, a au tā'aku aŋa, he aŋa he haro i te ŋā taura era 'ai, hāito hai tū hāito era o te papa 'ā. E ai rō 'ā te mātou pū'oko haka tere ko 'Aku, 'e te rua pū'oko o mātou ko Torea, 'e te pū'oko o te 'oka karu ko Pomare. Hai rāua pa'i mātou paurō te mahana, he va'ai mai te parau, he aŋa mātou hai me'e e kī mai era e rāua. 'Ina he aŋa rahi o te me'e nei, he peti e tahi mo te henua. Nā kōrua ko tike'a 'ā i te nehe-nehe o te aŋa o te taure'a-re'a henua, he 'oka i te kai. Māuru-uru e 'Ari ē i tu'u haka kē, i tu'u ito-ito, i ta'a vānaŋa i hā'aura'a mai ai ki te ta'ato'a pē hē kōrua e vari ena ki te kona hare, ki te rauhuru kona hare ena mo 'oka i te ha'a'apu. 'I te hora nei, 'ī he 'a'amu mai ki a tātou a Sandra Teave o ruŋa i te rauhuru kaka tano mo tiŋi-tiŋi. 'Iorana te hua'ai o te kāiŋa. Ia, 'i 'aŋarinā, tā'aku aŋa he hā'aura'a atu o te aŋa nei o te tiŋi-tiŋi. Māhani tahi 'ana ho'i tātou i te aŋa o te tiŋi-tiŋi o ruŋa i te mahute. Ia, hora nei te faufa'a o te hauha'a o te hāpī nei, o te teata nei, he haka 'ite atu kōrua pē nei ē: e haŋa 'ā mo aŋa, mo kimi i te tētahi rāve'a mo tiŋi-tiŋi, mo mamahia atu kōrua ki te ŋā poki, 'e ki te taŋa 'āpī, mo u'i i te, mo haŋa kōrua mo tiŋi-tiŋi, ta'e nō he mahute. Ia, ta'ato'a tātou ko māhani 'ā i te mahute. Mahute, te mahute. Ia, 'ite tahi 'ā tātou pē nei te mahute, mai mo te nu'u era 'ina he rahi te mahute, e hoki o Titirano 'o e 'oka kona hare era. Ia, hora nei, 'i te rao ra'e nei 'ā, 'ī a mātou he haka take'a atu, tiŋi-tiŋi i te gomero. Kaka era 'ai o te gomero. 'E te ŋā mahana ena ki oho pē mu'a pa'i, he haka take'a he oho atu, hora era ko oti 'ā te aŋa. 'E ki oti tako'a, e haka take'a atu i te aŋa nei 'ā, he pūrau. Pūrau te ŋā me'e nei o te ŋā nu'u nei 'ā, e haka ma'itaki mai nei. Mo tiŋi-tiŋi tako'a, mo u'i i te tētahi rāve'a, mo aŋa mo te kahu, mo te tiare, mo haŋa, 'o aha, 'o ku'i-ku'i te kōrua mana'u, pē nei ē kore rō te kōrua mahute, 'ina e tahi rāve'a, 'o aha, mo te nu'u 'ina he tara mo ho'o mai, mai Tahiti, mai te tētahi henua atu. Ia, te ŋā henua era o te tētahi ŋā motu era pē Toŋa, e tiŋi-tiŋi ena i te pūrau, i te ŋā gomero, i te ŋā me'e nei, hai mākini. Pē ira 'ā, mai roto i te kona nei, he poreko mai pa'i te mana'u, mo oho tātou o te nūna'a nei, mo oho tātou mo u'i i te rāve'a, hāpī i te henua era ko Toŋa, pē hē rāua e aŋa ena, e tiŋi-tiŋi ena i te pūrau, 'e i te tētahi atu huru o te tumu, o te tiare, mo te kahu mo aŋa. Tātou pa'i, Rapa Nui, ai rō 'ā te 'a'ati nei, ai rō 'ā tātou Tāpati Rapa Nui, ai rō 'ā te nūna'a he 'ori, he hīmene. E riva rō, mo ai e tētahi rāve'a, mo 'āno'i-no'i i te mahute. 'O ira a au i haŋa ai mo vānaŋa atu 'i 'aŋarinā kōrua, mo hāpī ki te ŋā poki, ki te taure'a-re'a, ki te ŋā nu'u 'āpī ena, e 'ori mai ena, hīmene mai ena i te matahiti matahiti, mo u'i i te tētahi rāve'a, 'o noho nō 'i ruŋa i te mahute, porque tara ri'a te mahute, e paŋaha'a ri'a-ri'a, e tara ri'a-ri'a mo ho'o mai. 'O ira, 'i te roa ra'e nei 'ī, he haka take'a atu i te ŋā huru nei o te ŋā kaka nei e toru, 'e ki oti te ŋā mahana era, he noho mātou he aŋa i te tētahi aŋa, ko rito 'ā i te tiŋi-tiŋi, mo take'a e kōrua pē hē mātou, pē hē tātou ana kimi i te tētahi rāve'a. 'Ai tā'aku roŋo mo te roa ra'e nei 'ī. Mao 'ā. Tau nō, e Sandra ē, ta'a aŋa, 'ite iho mai a au te kaka gomero e tano rō mo tiŋi-tiŋi. 'I te hora nei 'ī tātou he iri ki 'uta ki te menemā era o ira o te sana'a, Arapiki Ruŋa, Arapiki Raro, te 'īŋoa i nape e koro Petero ki tā'ana mā'ea e tarai mai era 'i ira mo haka naho-naho i te kona. E vānaŋa ra'e, 'aroha nui koe ka tika, i tu'u mai ena mo aha, mo hoa i tāua re'o, aro tāua re'o ki roto te tokerau e ave-ave atu, ki roto me'e era, me'e i ai, mo ŋaro'a mai e te ŋā poki ena o te taŋa 'āpī ena, e ta'e ma'a ena i tāua re'o. Ia, mo ira tāua 'i te kona nei, mo haka oho atu i te roŋo ki a rāua. Ia, a au 'i te kona nei, ŋā mā'ea nei e rua o te koro riva e tahi i mahia mai. O te koro riva ko Mike Rapu. 'Ā'ana te ŋā mā'ea nei i mahia mai mo te tupuna, tupuna nei tu'a tautua ivi. Ia, e 'aito te ŋā mā'ea nei mai te hora tupuna era ki 'aŋarinā. Te 'īŋoa o te mā'ea nei ko Arapiki Ruŋa, o te 'aito nei ko Arapiki Raro. Te rua me'e era, ia, Arapiki Raro, 'i ruŋa i a ia ka pa'o era i te 'īŋoa Haka Tiu. 'Īŋoa ia o te menemā nei. Haka Tiu 'i ruŋa, ka pa'o era. Haka Tiu, 'i Mata Māhina te menemā nei i topa ai 'aŋarinā. Ko Mata Māhina. Ia, i turu mai nei te ŋā 'aito nei mai te aro era o Puku Raŋi Uka, 'o ai o Arapiki, e turu mai 'ā, e kimi 'ā i te 'aito mo taputō o rāua. ¿He aha te hā'aura'a o te vānaŋa ena he taputō? Ia, e 'aito mo aha, mo tautaŋa. Mo tautaŋa. Mo tautaŋa, porque mo ma'e hio-hio. Ia, e kimi 'ā pē nei, e oho mai, e haka hiti 'ā i a ia, i a rāua ararua te ŋā 'aito nei. Ko Arapiki. 'Ai pa'i tu'u kē i ō'ou. E ho'i ia, haka hiti 'ā, ko hiti 'aito ena mo vari mai, mo oho mai, mo haka pu'a mai ki a mātou, ia. Ia, ai rō 'ā ia te 'aito, e ono 'aito. Huru kē, huru kē te mata o te ŋā 'aito nei e ono. Ia, e ai rō 'ā te 'aito e tahi tō'ona 'īŋoa ko Raŋi Nui. Ia, e ai rō 'ā te 'aito tō'ona 'īŋoa ko Hoitara. 'E te ŋā 'aito nei e toru, 'i te ŋā ta'u ena ki oti ki oho, ana kī atu i te rāua 'īŋoa. Ia, ko te ŋā 'aito nei, te ŋā 'aito nei, e me'e nei e aha, e tautaŋa nei ki tū ŋā 'aito nei pa'i ki a ia, e mā'ea tupuna, e mā'ea hio-hio, e ko ira te aha te, mā'ea mana tako'a. Mā'ea mana mai te hora era o te henua i poreko mai era, i ŋa'aha era te raŋi, ŋa'aha era te rano, e e'a mai ko ia. Ko te mā'ea nei. Ko aŋa 'ā i te tētahi huru o te mā'ea, mā'ea nei, ko ia te 'ariki o te puku o tātou kāiŋa, te matā me'e ta'e hio-hio. Mā'ea nei te mā'ea, ko ia te 'ariki o te mā'ea ta'ato'a ena e noho mai ena. Ira pa'i te koa ō'oku, 'ī mātou ē, ka tahi tāpati o te mātou tautaŋa. Tautaŋa pa'i ki a ia. E ta'e ho'i pē nei ē, e me'e e tu'u nō tāua e tautaŋa, e u'i tāua i tāua rāve'a pē hē tāua ana tai, tāua taŋa mo riva o tāua. E no-no'i tako'a pa'i tāua ki a ia. He hā'ū'ū tako'a mai pa'i a ia. He toŋa tako'a mai pa'i a ia. Noatu ho'i tō'ona riri ki a mātou ia. He u'i pa'i ia, he haka koa tako'a mai pa'i i a mātou, he 'avai tako'a mai i tā'ana parehe. Ia, 'i ira mātou 'i nei, ko tū ŋā 'aito nei hoko ono. 'Ō'ona te aha te tumu o mātou, o me'e o te ŋā 'aito nei e rua. Ia, 'i ira mātou e aha nei, ka kī e rua 'āva'e, mai e rua 'āva'e e oti mātou. Ia, ko rā me'e te me'e haŋa o mātou mo oti o te aŋa nei. Ia, 'i ruŋa i te aha, 'i ruŋa i te mā'ea nei, a Mata Māhina, i aŋa nō te mata kai pāpa'i, 'ai mate i aŋa ai. Mo u'i mata te taŋata. 'E te māhina, ko te māhina nei, ko te māhina 'Omotohi era. 'I ruŋa i te 'Omotohi, ka hono nei te rauhuru o te māhina. E 'Omotohi, ko ia te matu'a o te ha'amata o te māhina, o te haka hoki haka 'ou a tu'a, mo hoki haka 'ou mai, mai tu'a a mu'a. Ia, 'i ruŋa i a ia te hetu'u. Te hetu'u, porque te hetu'u he me'e tere o tātou mau tupuna a roto i te Moana Nui a Kiva. Ia, 'i ruŋa tako'a te hetu'u haka eke nei, Matariki ruŋa, 'o Matariki raro, 'o ko hetu'u hē, ko ai, ko hetu'u Matamea, te hetu'u, ia, 'i ruŋa ka me'e nei, pa he vaka, 'i ruŋa te mau taŋata, 'o te mau mahiŋo, e tere ai roto te moana, a ruŋa i te raŋi, 'i ruŋa tātou pū'oko, a ruŋa te māhina, a ruŋa te tokerau, a ruŋa te ra'ā, a ruŋa te hetu'u. Ia. Ko ia te tumu o te aha nei, o te tautaŋa nei, o mātou e tautaŋa atu ena ki te ŋā io nei e rua. Pē mu'a ka oho ena, he haka 'ite atu, he haka tike'a atu ki a kōrua, ko ai, ko ai te ŋā matato'a ena ka tautoru ena i te aŋa a koro mo haka mao i te tarai ena o 'uta. 'Ī tātou he vari he iri ki te aro era 'Ōroŋo, 'i ira au i piri ai ki a Sami, i 'a'amu mai ai ki a kōrua, pē hē a rāua e aŋa mai ena i te vaha nei he pro empleo, he ma'u, he tari te taŋata noho 'i ruŋa i te henua nei mo māhani i te rauhuru kona o Rapa Nui. Ana ka tiki, 'iorana te hua'ai ta'ato'a o te kāiŋa māta'ita'i mai ena. Ka 'a'amu mai koe o ruŋa i te aŋa nei o kōrua, he nuna'a guía o te henua, e aha 'ā kōrua, hoko hia te nuna'a e hokorua atu ena i a kōrua? Me'e ra'e mo 'a'amu ki te hua'ai, pē nei ē, māuru-uru ki te hare tāvana i va'ai mai ai i te vaha nei, mātou pa he guía e'a nei muri turita, mo ha'amata mo aŋa i te nuku-nuku nu'u, mo e'a mo ha'ere i te kāiŋa. Ia, hai rā roa era, ha'amata 'ā mātou ko e'a a roto i te teata, a roto i te radio tako'a, 'e 'i te hora nei, mo haka 'ite ki te nu'u ta'ato'a pē nei ē, paurō te mahana monirē, mahana toru 'e mahana pae, e e'a rō 'ā mātou ki te kona ta'ato'a o Rapa Nui. Ia, mātou e piri nei, nei ŋā mahana, 'i haho te menema, hora 9, hora 9 te e'a iŋa o mātou. Mo ai e ai rō 'ā te nu'u haŋa mo pāpa'i, porque he no'i atu tako'a pē nei ē, te nu'u haŋa ena mo e'a 'i muri i a mātou, pāpa'i i a rāua, 'e i te nu'u haŋa mo e'a 'i muri i a rāua tako'a, mo haka tano-tano pa'i i te pēpē o te pere'oa, ko rā me'e nō. Me'e nei, me'e ta'e 'ouhou. Ia, me'e ta'e 'ouhou, e riva nō te nu'u ta'ato'a haŋa mo oho mai mo e'a tako'a. 'E māuru-uru tako'a ki te Ma'u Henua, porque ananake pa'i mātou i vānaŋa ai, hā'au ai, mo u'i pa'i i te rāve'a mo ha'ati'a i te nu'u ta'ato'a, ta'ato'a, ta'e nō he rapa nui, pa he me'e nei o kī atu ena, nu'u ta'ato'a, mo o'o pa'i ki roto i te parque pē 'aŋarinā. Ia, a rā roa, ko va'ai mai 'ā te vaha e tahi 'iti-'iti e te Ma'u Henua mo te nu'u ta'ato'a, mo mātaki pa'i i te parque, mo o'o mai, mo visita pa'i i te kona ta'ato'a. Ia, nei me'e, 'ina he necesita te ticket, ni he pase. Ia, me'e nō, haka mana'u haka 'ou atu kōrua, tiene kōrua que pāpa'i muri i a mātou 'i te asociación. 'I hē, nā he oŋa atu te nūmera 'e tako'a te mail, mo pāpa'i mai kōrua 'o mo raŋi tako'a mai. Pē ira, māuru-uru tako'a e kōrua i oho mai ai mo u'i pa'i pē hē mātou e aŋa nei te nu'u ta'ato'a. Nu'u ri'a-ri'a te nu'u e oho mai ena paurō te mahana, más o menos 100 o te taŋata e oho mai ena, monirē, mahana toru, mahana pae. 'O ira, haka mana'u haka 'ou atu pē nei ē, mo haŋa kōrua mo oho mai, pāpa'i, pāpa'i kōrua, nā he atu te nūmera, te email tako'a. Māuru-uru kōrua tako'a. Ki tō'oku u'i, te aŋa nei e aŋa atu ena, he aŋa riva-riva, he tau nō mo te henua, mo te ŋā poki, mo te taŋata ena e noho nei Rapa Nui. Ko ai 'ā tātou tiempo, ko ai 'ā te vaha mo oho māta'ita'i i te faufa'a o tātou. 'Ina kōrua tiempo 'i tū vece era antes o te pandemia, porque tātou nu'u e aŋa rō 'ā. Ta'ato'a tātou ko ocupa tahi 'ā. Ia, hora nei, ko mātaki mai 'ā e te municipalidad e te posibilidad nui-nui mo pue o te taŋata mo aŋa, mo pue mo visita, e 'auhau rō mai 'ā i a mātou e te municipalidad mo aŋa i te aŋa nei, 'e mātou e aŋa atu ena hai māhatu. Hai pura māhatu e aŋa atu ena, porque te me'e nei muy positivo, 'e ojalá, ojalá ana sigue nō pē nei 'ātā kai 'ite mai a hē, pero ojalá kōrua ana pue mo aprovecha mo oho mai ana ai te kōrua tiempo. Ka raŋi nō mai kōrua, he reserva kōrua i te kona, he oho mai kōrua, mātou hai vānaŋa Tire 'o hai vānaŋa rapa nui, cualquiera nō. 'Iorana, 'e 'ī tako'a he māuru-uru atu ki a Ma'u Henua, 'o te mātaki mai, 'o te va'ai mai i te nu'u 'auario ena, mo Mata Tī-tika o te mātou e aŋa atu ena he peti e tahi. Ia, māuru-uru, 'iorana. Laurita, 'iorana koe. 'Iorana vē. Ka 'a'amu mai koe pē nei ē, pē hē te kōrua ara i oho mai ai 'i 'aŋarinā, 'i roto i te vaha ena ko i ha'ere mai ai tū ŋā ta'u ta'ato'a nei? Ka toru mahana o te oho mai māua ko Himena, i aŋi-aŋi mai ai e au a roto i te, a te mata o te Rapa Nui, te aŋa ena o te guía pa'i mo haŋa pa'i ō'oku mo e'a, mo aŋi-aŋi o te 'a'amu o te henua, mo māta'ita'i. I oho mai ai pa'i e vē i te hora nei, 'ina pa'i he ture i ta, ko ai 'ā te hora ko topa 'ā mo e'a ō'oku mo ha'ere i tu'u henua mau 'ā pa'i. Ia, ko māua Himena, 'e ko mana'u pa'i he poki 'iti-'iti te haŋa tako'a mo oho mai ki nei. 'E mō'oku, pē te tahi taŋi nō te guía. Te me'e ta'ato'a nō mo te tētahi nu'u ena e noho mai nei mo aŋi-aŋi pē hē, 'e mo 'ite tako'a i te me'e he mo'a i te kona tuai nei pa'i. Nā kōrua ko 'ite 'ā mo haŋa o kōrua mo teki atu 'i muri i a Koko a Sami, nā te numera nā ka raŋi kōrua mo haka pāpa'i, mo ha'amata o tātou mo ha'ere haka 'ou i te tātou henua. 'I Ma'ara Nui, e tahi nūna'a taŋata e piri ena mo haka pūai i te re'o rapa nui a roto i te 'ori, i te hīmene, i te haka taŋi. 'Ī a Papatio Rini, he ha'aura'a mai ki a kōrua, ki a tātou ta'ato'a i tā'ana aŋa. Koro Rini, 'iorana, 'e ka 'a'amu mai koe ki te hua'ai, he aha ta'a aŋa e haka tī-tika mai nei 'i muri i te ŋā riki-riki 'i nei Ma'ara Nui. 'Iorana koe e vovo, e tātou i te mahana nei o te 'Atua i va'ai mai nei ko 'aŋarinā. Te aŋa 'ā'aku he pū'oko o te Haka Mana Re'o. E ai rō 'ā e tahi mātou pūpū nei te 'īŋoa ko nā pe'a 'Ūmaŋa Haka Mana Re'o. 'I roto i te 'Ūmaŋa Haka Mana Re'o, rauhuru te taŋata e oho mai nei, nu'u ko aŋi-aŋi 'ā i te re'o rapa nui, 'o ko aŋi-aŋi 'ā i te 'a'amu, he ma'u mai, he 'āmui mai i te rāua 'a'amu, i te rāua me'e mo haka tī-tika 'i roto i a mātou ta'ato'a, mo e'a mai e tahi vānaŋa mo tātou mo Rapa Nui. 'I 'aŋarinā, 'ī mātou e aŋa atu ena a roto i te rāve'a nei o te 'Ūmaŋa Haka Mana Re'o i te roa era mo haka 'ite ki te ŋā poki i te kona o te hakari, te ha'aura'a, he 'āriŋa, he ŋutu, he 'arero, he va'e, he rima. Ko te me'e nei te me'e nei e aŋa atu ena 'i 'aŋarinā, 'e ta'e nō ko ia nō, 'e ko pau te aŋa e noho mai nei. 'I muri i a mātou tako'a te nu'u o te tiŋi-tiŋi mahute, te nu'u o te rei-rei kahu. Ko piri tahi 'ā a mātou 'i tū kona 'ā mātou e taka-taka nei, ¿mo aha? Mo haka pūai, mo haka nui-nui i te tātou aŋa rapa nui. 'I roto i a mātou e noho atu nei, 'ī a Ana Iri Teave 'i nei, a Margarita Pakarati 'i nei, ko Kava e noho mai ena Calderón, ko koe mau ena 'ā e vō, ko Kātiki, ko Veti 'i ruŋa i te mākini e haho'a mai nei ararua ko tō'ona hoa, 'e ko pau te taŋata mai nei, ko Mario Tuki, ko Beto Tepano, ko tā'ana vi'e, ko tā'ana ŋā poki i oho mai nei mātou i taka-taka nei. ¿Mo aha? Haka nui-nui haka 'ou i te tātou hauha'a o Rapa Nui a roto i te roa era o te re'o, a roto i te roa era o te 'a'amu. Ko ia te aŋa nei e noho atu nei, 'e ko pau, ko Bruno Pakomio e noho mai ena. 'E mo tataku atu ki tētahi nu'u era o te aŋa rei-rei kahu, 'ai 'i roto ko Mamansa, ko Rumarina, ko nua era ko Ana Pakomio, 'e ko Risa, e kī ena ko Uri Vai Uri, rauhuru te ŋā poki noho mai ena tako'a 'i roto, 'i muri, hāpī mai ena i te rei-rei i te kahu, kahu rapa nui, te kahu i te pāreu, rauhuru te aŋa. Ko ia te aŋa nei o mātou e aŋa e oho mai nei ki 'aŋarinā, 'e māuru-uru ki tū roa nei o te haka piri i te taŋata mo aŋa i te aŋa 'i roto i te tere nei o te māui-ui nei e kī nei he kōviri. Mātou ta'ato'a aŋa nei ka aŋa atu ena, te mana'u, te haŋa, he haka e'a mai a roto i te tere 'ata, mo take'a e te tātou ŋā poki mo aŋi-aŋi haka 'ou i te tātou re'o, 'e mo take'a e te taŋata rapa nui ena 'i 'aŋarinā e noho mai ena, 'ina ko ha'amā, ka oho mai kōrua haka pua'a mai ki hāpī atu i te tātou re'o, ki ma'u haka 'ou a mu'a. 'Ai rā te nu'u e ri'a-ri'a rō 'ā, 'i roto i a mātou e kī, 'ina kōrua ko ri'a-ri'a mo hape, mo ira mātou mo haka tī-tika atu i te re'o, mo ira mātou mo 'ūmaŋa atu, mo tautoru atu i te aŋa. Ta'ato'a taŋata ena e haŋa ena, 'o e ai rō 'ā te mārama-rama o rāua mo turu mai mo pu'a mai te rima, ka vari mai kōrua 'ana ia, ka va'ai mai te kōrua mana'u, ka mahia mai te kōrua mārama-rama. 'O ŋaro rō, 'o ŋaro rō pa he me'e nei e kī ena o te roŋo-roŋo, pē nei kai 'ite haka 'ou i te tai'o, nā te roŋo-roŋo nā e noho mai ena, te me'e nō e haka 'ara haka 'ou tātou. 'O ira e ani atu te roŋo, e uŋa atu te roŋo ki te nu'u, mo ai e ai rō 'ā te rāua ito-ito, te rāua mārama-rama i uŋa, i ha'aaura'a ai e te rāua matu'a 'o te rāua pāpātio 'o te rāua māmārū'au. Ka ma'u turu, ka oho mai te hauha'a ena, ka va'ai mai ki te kona nei ia, ki haka pu'a mai te rima, ki va'ai atu a roto i te tere 'ata, mo aŋi-aŋi tahi e te tātou taŋata o Rapa Nui, mo vānaŋa o tātou e tahi nō mana'u, e tahi nō huru o te re'o. E haŋa a au, e te hua'ai ē, mo haka aŋi-aŋi atu ki a kōrua, e te mahiŋo ē, i te hauha'a i haka rē mai e tō'oku pāpātio era ko Korovio. I 'ui era e au i te aura'a, he aha te aura'a o 'Ana Kai Taŋata, he kī mai ki a au: Ka oho mai ki kai atu i te roŋo-roŋo. I u'i era e au a te 'āriŋa, he kata mai, kī mai: ¿Pē hē mana'u ena, he kai i te miro? Kī: ¿Pē hē rā ia? Nā hai ko kī mai era i te vānaŋa, ka oho mai ki kai atu i te roŋo-roŋo. Tū vānaŋa era, e te mahiŋo ē, pē nei ē: ka oho mai ki kai atu i te roŋo-roŋo, ka oho mai ki hāpī atu i te tai'o i te roŋo-roŋo, e kī mai era e rā korohu'a ki a au. 'E 'Ana Kai Taŋata, ko rahi 'ā te matahiti o tō'oku tiaki mo aŋi-aŋi mai, pē nei pa'i e kī era e te nu'u 'i mu'a 'ā, he ha'avare era e kī era pē nei ē: he 'ana 'i ira e kai era i te taŋata. Tū me'e era he ha'avare. 'Ana Kai Taŋata he hare hāpī, e te hua'ai ē. Pē ira e kī mai era e rā korohu'a: 'i ira e hāpī era i te taŋata i te tā i te kūpeŋa, 'i ira e hāpī era i te taŋata i te tā i te peni, 'i ira e hāpī era i te taŋata mo iri ki ruŋa era, i te 'ata a koro i te kona era mo iri ki ruŋa era, kai aŋi-aŋi, kai aŋi-aŋi pē tētahi nō, pē tū kona era 'ō he hare hāpī. 'O ira, 'o ira, e te hua'ai ē, i koa ai au i ma'u mai ai i te mārama-rama nei, i haka 'ite haka 'ou atu ena a roto i te 'ata. Nu'u nei o kuā Vei te taka-taka mai nei 'i te kona nei, o rāua i te oho, i te kai mai i te mārama-rama mai tētahi ŋā kona ena ha'ere e oho ena. Mo haka take'a atu ki a kōrua, mo ai e ai rō 'ā te kōrua vānaŋa i aŋi-aŋi o te tupuna, ka ma'u mai, 'ina ko na'a 'o ŋaro rō. Hai 'aroha nui mo kōrua mai te ara o te 'Atua, māuru-uru. E ko pau te ŋāŋata e tautoru mai ena i te aŋa nei a pāpātio Rini, he haka pūai i te re'o, mai i a Andrea ki a Kava ki a Bruno, ko nua Nairi, ko Caroline, ko Veto, ko tā'ana vi'e, rauhuru taŋata e ko pau e tautoru nei i te aŋa nui-nui nei. 'I te hora nei, a au he 'a'amu atu ki a kōrua o ruŋa i te piri i ai ai 'i te Liceo Lorenzo Baeza Vega, te aŋa nei haka tī-tika, 'e te vaha nei haka piri tao'a, te haŋa, te tute he haka pūai, he pu'a i te rima ki te taŋata henua. Ka tiki, 'iorana te mahiŋo o Rapa Nui. Te vaha nei i raŋi mai ai ki a mātou ki te nūna'a ho'o kahu, mo vari mai, mo hā'ū'ū ki te hua'ai, mo haka turu pa'i a raro te tara, mo riva ai o te hua'ai mo oho mai mo ho'o i te rāua o te kahu. Māuru-uru au tako'a ki te hare tāvana, ki te nūna'a nei i aŋa i te me'e nei, 'i te Lorenzo Baeza Vega, mai te pō'ā, mai te hora 7 o te ahi-ahi i mātou 'i nei, 'ātā ki te hora 1 o te ahi-ahi. Peti e tahi, rauhuru, rauhuru me'e mo oho mai o kōrua mo ho'o, ia, pē nei au i 'ite ai, e tahi veces 'i roto i te tāpati ka aŋa nei, pē hiva 'ā, ana riva mo aŋa tako'a 'i te ahi-ahi, mo riva o kōrua mo vari mai i a te Lorenzo Baeza Vega. 'Iorana te mahiŋo o Rapa Nui. I a au i turu nō mai, 'ina kai 'ite mai pē nei ē, o te me'e nei ai rō 'ā, pero ko koa atu a au, porque i turu mai au ki tā'aku me'e he ho'o 'i roto i te negocio mo te kai, pasa mai au a nei, te manu ena he nehe-nehe, te tau, e hā'ū'ū atu au ki te taure'a-re'a, ki te ta'ato'a nu'u o Rapa Nui, ka turu mai kōrua ka māta'i-ta'i, porque te tau, rauhuru te me'e ho'o nei, te tao'a, te barato, 'e mo hā'ū'ū tako'a pa'i o tātou ki te nu'u nei 'ina rāua aŋa, 'e mo e'a mai tātou mai roto i te hare, mo puhi-puhi pa'i te tokerau, mo u'i i te me'e, i te novedad pa'i, así que invita atu kōrua ka turu mai, 'e he reka nō, he tau nō, 'e māuru-uru, 'iorana. 'Iorana kōrua, ko au nei ko Hanana, te kope ma'u piha o te piha haka tere ŋoŋoro, ko haka piri 'ā mātou pa he taŋata aŋa o te hare tāvana, o te Pro Empleo e kī ena 'i te vānaŋa hiva. Ko aŋa 'ā i te aŋa nei mo haka piri i te taŋata, i te rauhuru aŋa, i te rauhuru tao'a, i te rauhuru ho'o, i te rauhuru nō me'e e ai ena, e aŋa era e rāua mo ho'o, mo kamiare, mo haka tike'a atu ki a kōrua ta'ato'a, 'e pē ira 'ana mo puē a rāua mo ho'o. Nā kōrua ko 'ite 'ā e rua mahana 'i te tāpati ka ai ena te vaha ena he haka piri tao'a. Te vānaŋa hope'a 'ā'aku 'i te pō nei, he haka 'ite atu, te vaha nei Papa 'Ono Tupuna i ha'amata ai he haŋa mo tautoru, mo hā'ū'ū, mo haka pūai tātou re'o rapa nui. Ana ai e ai rō 'ā te kōrua aŋa haŋa mo tere mai a roto i te 'ata, ka vari atu kōrua ki te hare peu tupuna mo 'a'amu o tātou, mo hā'a'au o ruŋa i nā aŋa. Tāpati ena tātou ana piri haka 'ou, māuru-uru te kōrua māta'i-ta'i mai, ko mao 'ā.